Losa dulu benjete. Hasi nami hasi hanu, pe anami kecil, bang. Dene. Alai, orang be koro ake o. Mai tala misi bare pate Ibrahim misi bae, eto na pinggari. Uru weira ana. Tengah mate weira ana. Ala, ulang ya, ulang, ulang. Iyo ta, santabe wara mena ta kira hime cikue, ndede kan ulang. Iyo ta, wara mena ta. Behind the scene, di balik layar. Ya, hanu. Ya, penonton setia. Istri hanu. Au judul kande? Akhirnya, kini akhirnya istri ngambek. Syukur de, syukur alhamdulillah de. Ake ku ini kita nahu. Nggomi de, ye. Tapi kita orang nggomi paina. Nahu. Nahu baru kemeca. Hingga mau nggomi kan. Ngana doho. Kalau Untung kan udah tahu skripsi ini, kalau aku Oke, iya. Kan tak bisa wara mena ta kira ni, aku ya. Ngontiri, ngontiri, nggomi de mai. Rabi, rabi ma ede sampe serocu na. Ake runcu ra. Runcu, oh, runcu nggorongkan. Mai ngaha nahu. Oh, iya. Au la bisa ronco ku tanda caparonge. Ala ina, de bulan lali ngaha ke. Sida kena apa-apa. Sengaja, sengaja udah makan. Wah, di ru'u nahu. Ana tahu durhaka ni, jadi kan wara video durhaka na. Be kurang ajar ku. Jadi, ah, tila durhaka. Pepe langsung pe aja, langsung pe. Jadi kan wara video durhaka tu. Nah, lagi jadi. Kita beri nan wan hano hati. Kadoho dan